Tanupi sa, tanupi sa maw? Bang sa, oi? Tanupi. Tanupi, okay. A mei kha, ha. Leh kha tanu nihna in a la maw? Tanu nihna la thuap di maw? Thei maw? Tanu nihna a, i kha, veng thusa. Veng thusa. Thusa leu, i chih maw? Nang khawng in hilin leh khai in koih leh chu. Pial mai. Jana hi. Sasin salung. Ha. A tel teitei ngai. Huai a tang di kua? Ni chu a inneisa. A inneisa maw? Ni kha sasin maw? Salung. Hei a sung teng maw? Teng hi a sa a ban kimna. A kimna. Sasin salung maw? Kim ta. Zom le. Sasin salung a pai a hih leh a lu tel lou a. Sasin salung pai te lou. Sa a hih te ni di ma ni. Inneisa. A lung. Oh. Inntek a di. Inntek sa. Ai a lung boi sa. Macam le. Ni ko thallouh dom thuap maw? Ni thei di maw? Thallouh. A dom thuap. Ni ko long. Thallouh dom thuap bang a. Ko dan hi leh. Thusa. Thusa khatna, thusa nihna nei le maw? Thusa. Ko te na thuap di, oh, te maw? Ai dia na he kha, a nu leh a pa kua moi leh, di ding zawl kua. Nou innsung a kua na zawl uh? Ha, ha. Ai na zawl pa, di ko zawl kua sa, ki ti a kha, ni teng kha, kizom ko ma hi ja. Ni teng kha cha a kizom ko cha ma. Zawl kua. Ki zawl kua in ma. Di ding zawl a di ma huai. A pa zong. A pa a toh. A pa a. Innsung zawl pa. Okay. Sai di na, ni kha, a sa sau, nu gual sa so, ki chin chin. Tun pu te, ma tun di hing te hat zo ta, zo lou. Innsung a a tu a ta, hong tang te kha, innsung a hi in a nei lou. Maw. Aha. Te kha, ban ban a, sa hi te nga hawm di lou ma na, ni kha, hi chia chian a chian hi le. Tanu hong tang te vai tanu kha, chia sa teng teng. Ha, ha, a ko. Ni kha, kha a din. Tanu val. Panmun nei lou hi le, hong buai, hong buai maw, tanu val. Tanu te. Uten me ko kha la hi chia chia le le an huan di ba. Buai, tu, nu buai sa so ni di. Ai kha, a zo na. Hei teng kha, sa beng di vai dia. Hei, koi la. Sa seng. Sa seng sin. Sa beng sin kuan dum. Sim te dan a hei. Hei kha, a tang di om sek mah le. Kuan dum. Tanu pi na ho. Tanu. Tua ya tanupi nam se te dia, ya na tanupi a pop de, te kha, hei ya tanu. Okay. Samal ban ko de. Wa, samal khat toh, tanu sa ka chih samal khat de a kawng, ya a mei, a tak, a bul lam ha, pan. Ha. Huai toh a mal toh a tang hi. Tanupi in maw? Okay. Huai ding a, sa beng pai ding a, chiang a, a puakna di om lou a. Om lou a. Om lou chai a, a nam. Chiang a, huai a zu. Zu kha ki kek tuak ngai di tanupi in ko dia. A puak chiang a, aman a zu. Midang a zu chi le. Chini, chini. Ei ken sa. Singpi van. Ei van a, a ham da ka le. A tung chiang a zu na nu sum di ba, tou hong sum thei nawn lou di. Huai chiang a tu se kha, bawngnawi singpi te, hong tel dan, kan pin nou lam ang pe dia, nou lam in le hu ka bangmah nung pe di ba. Ang tai san te ni hu zu ana, ni zu ana ai hu ka zu. Ma, ang chi dia ma hu ki khe tua di, ki le. Gui te hausapi bang mai cha. Ki thei hoih mai thou cha tai na lo. Chu ei Paite lakin kha, a di dan thei lou. Mi khenkhat in chu a hawm di dan thei lou maw. Sat za kun ne ei chu. Ei le le kou dan kon gen dan chin. Mi lai dan a nai le chu kou sinte dan chu tu hi di maw. Le le nou hi dan dan kou complain nou di. Huai tak a ka hi uh chu nou hong mu phak de hi. Na sat za kua le kou gen phak dem le le. Nou lam in chu. Kou dan kon hi chiang himhim. Thei sa. Tu nai le tua dian do. Na sa. Boss pa le gen ki na. Na sa teng kim na sa hia? Hi, kim sa. Kim sa. Oi no. Hi oi. Na lungoi le teng tu na sa oi dia amun lam a tum sa ma. Ken a hawm di dan. A ze di dan bang kim kong piak fel be gu. Nou bawl dan hu lam na tun cha nou tu tu. Ken tuni ni kong pe khia.